ہاں سعید صاحب، باریں حالاں بدے مرچی، موسم ءِ حالاں بدے، موسم ءِ۔ ہاں۔ موسم مرچی ٹیٹ جنگی، ہاں۔ وارث مرچی پدا کیمرہ کار بوتا بھائی۔ ہاں۔ تو شارٹ کرا۔ اور آ کمی رشی رو اور بیگا میں رواں۔ مرچی بھی نواگ مرچی رو۔ بولشی۔ پجی کار ہے نا۔ اے بلوچستان ہے، پنجاب نہیں، ہاں، لٹ کے بچارے شیں، پسی لٹ کے ہو۔ شے بھائی۔ پس لوئیاں ہیں۔ اور دیوان ہیں۔ اسلم جان ہیں، جاوید جان ہیں۔ ہاں۔ ہمیشہ بھائی میں آس روکی۔ اور یہ مسجدیں پلیں۔ اور جمبرا کلبر سرا بھائی۔ یعنی سیاہ تار کتا۔ جمبر پیدا کی گندگی۔ اڑے تو کجا بیتگے؟ اللہ بیتگے، ہاں؟ انو کجا ہے؟ انو ڈنا ہے؟ اور جمبر انچو ٹینٹ۔ جمبر ہے بھائی۔ اور ہاں ماں ہے۔ نی کجا روگا ہے؟ لوگا، ہاں۔ گلیں چاروکاں، ما شمارا وش اتک کنیں ملا ولید یوٹیوب چینل ءَ، شمارا باز وش اتک کنیں۔ مرچی ما کستے کہ ملا ولید مرچی میں ای چینل میں دستا کپتا۔ مرچی ما دو پس کشتا، میں امبرا داری درستے گونڈل نشتگاں، سنگت ساتھیاں، سلام صاحب۔ سنگت پارٹی نشتے، مچی ما کستے سے پس کشتا۔ او شپیگی شپا پارٹی باز زبردست پارٹی کہ آس کتا۔ او آسا پیدا کمو گھنٹے بجنے کو گھنٹے بیار مبے۔ او گھنٹے جنان تے گھنٹے اچ بیلا چینل سبسکرائب کریں، سبسکرائب بیار مبے تھوڑا۔ پاسو تو کپتا۔ او پیدر پسا، پسا پیدر۔ شاباش، شاباش۔ او یہ الکدارے۔ ایشی باز وشی مسالہ ای، کمپنی والا بگو تو گمنا نیم زر دیے۔ گلیں چاروکاں، ما شمارا وش اتک کنیں ولید داؤد چینل، ما شمارا بے مقصد چینل۔ ای کسے کہ مچی ما پرسی گوشتا پارٹی مرچی بھئی دا دیوان پکنکیں شگل مگلیں۔ سنگت نشتگاں ادا دیوان سنگت پیدا۔ او سنگت اتکگاں۔ ولید چینل ءَ ہچ وڑا مشہور یا کہ گندے چارے نا درستاں زبا کنا یا کہ چارے۔ او مچیا بات درستی یوٹیوب چینل کئی گڑے سنگت یوٹیوب چینل چیے؟ او اسکانی یوٹیوب چینل بچارے شرے۔ 555، منی 999 نے۔ او آس روک کتا شرے۔ او بچارے آس روکے او منا۔ او پسے اسلم جان ہے، یا حسن جان، حسن جان دوئیں دست پروشتگاں، دوائی بلوٹے، جمبر گرندگاں ہیں۔ گازنے، کلیم، ترماسے، گاڑی، جمبر پیدار، جمبر آیا۔ ہاں، مشی، او، مشی، واللہ، الحمد للہ، جمبر کپتا، تو ایسا نہیں ہے۔ ہمیشہ بھی پارٹی نشتگا۔ پارٹی دیوان کتا باز وشی۔ او شمارا امیدوار کریں میں چینل نا گھنٹی بجنے، لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کرائے بھی کرائے جی سی ایم سی۔ ہمیشہ بھائی میں چل پیریں اور لوگ شو، ہاں پاپا، ایوا لوگ شتا ماشاءاللہ مرچی بلے ریک وش، وش داتا نا، مرچی شوق ہیں۔ آؤ، مرچی۔ آؤ، برکت شے حسن ہے، برکت۔ آؤ، یہ سنگت ہیں، تو کلاشا اشتاتا تھی گا۔ آؤ۔ ہاں، برکت میسجی بدے۔ بدے، بدے، بدے۔ بدے، بدے، برکت۔ گپے بجنی برکتا۔ بس یہ بگائیں۔ چائے بنے گیا۔ ابھی بلوچی طریقہ، ہاں؟ ہاں۔ ایوا۔ بلوچی کتلی ہے تو روک ہوتا، ہاں؟ چورا رودیں، شیشہ چورا رودیں کتلی، آؤ۔ چورانی کی، ہو۔ ٹکٹ ہے بھائی، 2 لاکھ۔ 2 لاکھ کا؟ ٹکٹ شو 2 لاکھ کا۔ نہ بھائی، نہ، ہوا یکی وغیرہ۔ اور پیدا کیوں جوش کو؟ شینا رستہ زامرانا۔ زامرانا؟ ہاں، شما سے آدن نے ان کا تھا کورے بھائی، تھا تو بولے۔ زامرانا۔ ہاں۔ شیشہ ساجان؟ چار شاٹ۔ چار شاٹ، گوات ہے نہیں بھائی، دازن ہے، ابھی تو وائے وطن مشکل گوات۔ اڑے دازن۔ جمبر کجا شتا پدا؟ جمبر گار بوتا بھائی۔ ہمیشہ بھائی۔ سوال ہم دیڑا تو کئی چُکے؟ نظیر ہے۔ نظیر ہے، ہاں؟ ہاں، نظیر و امارات شیخ ہے۔ ہاں، ترا نہ برتے گردہ بھیا؟ نہیں، نہیں۔ تو اڑے کئی چُکے؟ اڑے عالم۔ اڑے آکی۔ ایشی من سید چُکا سید، اڑے سید زندہ باد۔ یا۔ پاپا، پاپا، یہ کہیں منائیتا۔ پاپا، یہ بیٹھی الٹا۔ ہاں۔ اے بابا چیالی، ٹیٹے وشے برابرے۔ اڑے بابا۔ سلامی یا اکا جانی۔ اے بشیر کسانی ہے۔ اے واہ۔ اے، یا امیری، امیر کسان بو۔ مرچی بھائی کوکیں۔ او۔ مرچی چارمی پسے۔ مرچی چارمی پسے، ہاں؟ او، ہاں۔ ہر روز، ہر روز یک، یک۔ دوئیں کوشش۔ جان کشے تو، ہاں؟ جان کشے۔ مرچی دوئیں پس یک جاگہ، شر کتا تو۔ یک لاش اودا مان کتا، لاش ویڈیو پیسا تھا یا لاش ادا کا۔ شر، شر۔ او۔ کسانے، کسانے نا شوٹا شروع ہمارا۔ یہ جیسے کہ مارے۔ ہمیشہ بھائی مرچی مئے پدا دگہ پکنک یا، یہ وہ شاہجان ہے۔ السلام علیکم شمئے ویڈیو نی ورحمۃ اللہ گروک، ملا ولید۔ وبرکاتہ۔ شمئے ویڈیو نی گروک۔ ملا ولید دگہ نوکیں نامی ہے، او۔ ملا ولی۔ دگہ سنگت شما واشے، یہ پکنک ندریں، خاص پہ حکیم جان ناما، ناصر جان ناما، جاسم جان ناما، وارث ہے، برکت نام ءَ گریں، ارے صالح ظہیر۔ دگہ منظور، وارث۔ درستانی گا، درستانی گا، ہر یکی نام درستانی لگے تو درستانی نام گرنگ نہ، پارٹی درستانی، او، درستانی وغیرہ وغیرہ۔ بس۔ بس، دوئیں تاں بھی کوشتا۔ مرچی پدا گار کتا۔ مرچی پدا بھائی۔ زبردست پروگرام۔ یک لاش ایشے۔ یک ادا۔ ادا۔ لاش ادا کو دگہ یک لاش اور دومی لاش کو ایشے۔ ای بلے عجب و غجب لاش ہے، جب تیار بھی وہ شما گندتے۔ دگہ اسٹائل ہی آیا ہو۔ ای پورا ماں کو تر ریک میک درو سسٹم۔ زبردست ہے۔ ہمیشہ بھائی۔ ہمیشہ بھائی۔ زبردست، زبردست۔ چال بو۔ آو، اے بھائی ہمیشہ آس ناس مہمانانی خاص درو نشتگاں۔ پسنی آتکگاں۔ مئے لیٹا بچارے کشاپا کجا جتا سنگتاں۔ اور دومی گاڑی آئیں، نمبر چار در ہے۔ اور زبردست، زبردست۔ باز وشیں پروگرامی۔ مسجد پیش در، مسجد آؤ۔ مسجد آئیں، وی آئی پی، ماشاءاللہ، مسجد۔ انشاءاللہ شورا عشاء نماز تو کبھی برے۔ مسجد ہمیشہ بھائی، عشاء بانگ ہے، میں کہہ رہا۔ اللہ اکبر، اللہ۔ تو نارو جے تو گوشت چیک۔ بہت چال ہے۔ گوشت چیک نہیں۔ اے، ایشی نام؟ ایوہ۔ ہاں۔ ماتی ناروشتی، ہاں، بلے، ہاں۔ ماتی ناروشتی، ہاں، بلے۔ ہاں۔ روغن باز، روغن باز، ہاں۔ ہاں، گڑا ہمیش، ہمیش۔ پزوری وجہ چون۔ پدا الخلیل ہیں، ہاں۔ کیلو چیز کے پدا؟ 400 روپے۔ 400 روپے والا نبی گا سے، ہاں۔ ایوہ۔ پاپا، بوا پاپا۔ بٹے، ہاں، بٹے، بٹ۔ ایشی نام ہے بٹ۔ ایشی نام بٹ ہیں، ہاں۔ اچھا۔ یا باری۔ اے، رنگ شبہ تال تو کو، شبہ تالے بیارے۔ تالے بیارے۔ چاروں کو تال۔ یہ دوری تو۔ یہ کیوں نہ؟ روگن پر ریچے۔ پتا ایچی پتا؟ یہ سے اصل کوش کڑائی۔ کوش کڑائی، ہاں۔ روگنی ما۔ منت پاسے پیگا، ہاں۔ پس پزور تا۔ کوش کڑائی، کوش کڑائی۔ اے روگن ہر کبو چوکی بی۔ تو بورا اولا ورا۔ بیار تی۔ بیار سالوں کی لاش چی؟ پروانی، یک کم کشون دست چی، پروانی۔ چستی کن جوان۔ بگیری۔ ہم کوئی برداشت کنے یک بار۔ ترا کیمرہ گوری۔ دیکھ وہ برداشت کنے۔ ایوہ۔ بچا بھائی، ہمدن غلطی نہ کرے۔ بس۔ بلے دو، ریکا پر نہ کرے۔ یہ ریکی ماں شنگا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ واہ، واہ۔ بسم اللہ، بسم اللہ، بسم اللہ۔ اوہ، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ عربیت یوسف کی۔ مجبور۔ یا مرحبا۔ مرحبا يا شيخ، مرحبا شيخ، مرحبا. مرحبا. ایشی ءِ کوک ماسٹر ہے واجہ۔ واجہ چارے بارے۔ کوکنگ ہمشی ءَ کتا، ہاں؟ ہاں۔ کپی۔ ایوہ۔ بس سر۔ بسم الله الرحمن الرحيم. چادر ہمشی تو ہے۔ چادر بڈے کے سوت کا زی، بس، بس روچی۔ تا چادرے۔ ابو رو مشا آؤ گڑا آؤ۔ تو چون ما؟ ارے ترا تو چادرے تو۔ اور جی، جی۔ چالو۔ بسم اللہ۔ چالو۔ چمچہ نہیں۔ ارے، چمچہ۔ ہاں؟ چمچہ۔ آخری قصہ، قوم سار گپتہ درو۔ اللہ حکمہ۔ بھائی، ہمیشہ آخری قصہ، ہمیشہ قوم نیا۔ ہر کر ہو گئے وتی وڑا واپس گا۔ یا بچا جلدی کنے۔ یلا سنگتا، اوکے گڑا، ہاں؟ ناکو میر واشی گڑا، اوکے، اوکے بابا۔ اوکے، اللہ میارے۔ گڈ نائٹ، گڈ نائٹ، گڈ نائٹ۔ او، دو سیوٹیا در کایا۔ زی بیا۔ منی بلا ہوگا وہاں بھی گو۔ یار، سیوٹیا۔ گو منی ریو ہے۔ لیٹ ہو جائے، ملا ظاہر کی نہیں رہا۔ گڈ نائٹ، ہاں؟ اوکے۔